Yella yiwen n l'étudiant yeqqar akked yiwet akkenni, yessen-itt di tseddawit, xeddmen akkenni amémoire-nsen, d tabinumt-ines. Lḥu a zzman, ufan-d iman-nsen tella tayri gar-asen. Asmi d-kfan leqraya, ilaq ad iruḥ s axxam n teqcict-agi, ad tt-yeḍleb s axxam. Tikkelt-nni mi iruḥ, baba-s n teqcict-nni yugi. Xaṭer-nni tawacult n uqcic-nni akked twacult n teqcict-nni mxallafen. Walam amek timetti n Leqbayel, amek tella yark zik-nni, aṭas n les tabous i yellan. Baba-s-nni yenna-yas: "Ala, ur k-ttakeɣ ara taqcict-agi." Maɛlic, nettat taqcict-agi tesɛa yiwen n gma-s. Ula d gma-s-agi yeḥmeq, umeɛna yeḥrec, yeḥrec. Asmi yeẓra irkelli s ddeɛwa-yagi-nni, yuɣal yenna-yas i baba-s-nni. Yenna-yas: "A baba, tura keččini bezzaf tḥemqeḍ, bezzaf akkagini irkelli. Tura taqcict-agini tessen aqcic-agi di tseddawit, akken i ɣran, tessen-it acḥal ayagi. Ahat limer ad taɣ d tuṣra ad tt-yeṣṣer irkelli. Ilaq yelli-tneɣ-agi diɣen, ilaq ad tt-id-nerbeḥ. Ilaq ad tt-nqenneɛ ɣef acuɣer i tugiḍ aqcic-agi." Ussan-nni deg wayeg heddren akkenni, nettu lḥal baba-s n teqcict-agi yebɣa ad tt-yefk i mmi-s ɛemmi-s. Mmi-s ɛemmi-s-nni diɣen yebɣa-tt mliḥ mliḥ. Meɛna taqcict-nni ur tebɣa ara mmi-s ɛemmi-s-nni. Amek ara yexdem tura wergaz-nni? Taqcict-nni tebɣa wagi, netta yebɣa wagi. Yuɣal yenna-yas gma-s n teqcict-nni, yenna-yas: "A baba, teẓriḍ amek ara nexdem? Ad d-nsemlil sin-agi, ad sen-nexdem timzizzelt." Yenna-yas: "Ya win irebḥen, d netta yaɣen weltma-yagi." Yuɣal baba-s-nni yeqbel. Yenna-yas diɣen-nni: "Amek ara ten-nzizzel diɣen? Amek, acu n temzazzelt ara sen-nexdem?" Yuɣal yenna-yas: "Yexḍa-k ṛṛay." Yenna-yas: "Ad sen-nefk snat tɛeqqayin n yirden yezzan, win ad d-yessemɣin akken ilaq taɛeqqayt-agi n yirden, d netta yaɣen weltma-yagi." Yeqbel baba-s-nni. Yessawel-asen, yenna-yasen: "Ruḥet-d s axxam-iw, ad wen-d-xedmeɣ imekli." Ruḥen-d. Asmi d-wwḍen s axxam, yenna-yasen i yellan, i yellan. Yenna-yas: "Ata dagi snat tɛeqqayin n yirden, ya win ad d-yessemɣin tiɛeqqayin-agi n yirden akken ilaq, ḥṣut belli d netta yaɣen taqcict-agi-nneɣ." Yuɣal qeblen. Yefka-yasen tiɛeqqayin-nni, tezzi-d ssmana, yal yiwen d acu d-yewwi. Mmi-s ɛemmi-s-nni yewwi-d aqerru n yirden annect-ilat, yemɣi, yegma. Nutni ur ẓrin ara belli zzant tɛeqqayin-nni. Ma d winna niḍen, yewwi-d taɛeqqayt-nni ur temɣi ara. Iruḥ-d ar uxxam n teqcict-nni yennuɣni, deg wallaɣ-is yexṣer tin akken iḥemmel, ur tt-yettaɣ ara dayen, xaṭer ur s-d-temɣi ara taɛeqqayt-nni n yirden. Amek ara yexdem? Yuɣal yeṭṭef di Ṛebbi dayen, yenna-yas: "Dayen xeṣreɣ tameṭṭut-nni dayen, acu ara xedmeɣ?" Yenna-yas d wagi d lmektub, yeqbel akk lmektub-is. Mmi-s ɛemmi-s n teqcict-nni yefṛeḥ, atan temɣi-d tɛeqqayt-nni, dayen d netta ad tt-yaɣen, a ṣṣeḥḥa lehna. Yuɣal mlalen-d akk dinna. Yella ɛemmi-s n teqcict-nni, yella gma-s, yella baba-s, yella uxxam n teqcict-nni akked teɣra akkenni, mlalen-d akk dinna. Yuɣal yenṭeq-d baba-s teqcict-nni. Yenna-yasen: "Imɣi-nni n yirden yennerna neɣ yennerna ara?" Yuɣal yenṭeq-d mmi-s ɛemmi-s, yenna-yasen: "Nekk yewweḍ annect-ilat." Ma d winna nniḍen, s unuɣni akken yemmuɣben, yenna-yas: "A ugad Ṛebbi, yegguma ad d-yemɣi. Kkes-d acu ur s-xdimeɣ, yugi ad d-yemɣi." Yenna-yas: "Yugi ad d-yemɣi. D wagi d zzher-iw." Yenna-yas uqcic-nni akked teɣra. Yenna-yas: "Lḥaǧa ma yella ur tektib ara, ur zmireɣ ara ad tt-sketbeɣ i yiman-iw s ufus-iw. Taqcict-agi ur telli ara d lmektub-iw. Ilaq ad qebleɣ annect-agi." Taqcict-nni mi tesla i winna ihedder, teṭṭerḍeq d imeṭṭi. Teṭṭerḍeq d imeṭṭi, deg wallaɣ-is d mmi-s ɛemmi-s ad tt-yaɣen. Yuɣal yenṭeq-d baba-s-nni. Yenṭeq ar mmi-s ɛemmi-s-nni. Yenna-yas: "I keččini, taɛeqqayt-agini temɣi?" Yenna-yas: "Temɣi a ɛemmi." A dadda neɣ amek i s-yeqqar. Yenna-yas: "Amek temɣi?" Yenna-yas: "Sswayeɣ-tt dɣa temɣi." Yenna-yas: "Dɣa akkagi d ṣṣeḥ-ik, akkagi temɣi?" Yenna-yas: "Temɣi a ɛemmi." Iɛawed-as tikkelt nniḍen. Yenna-yas: "Dɣa d ṣṣeḥ akkagi temɣi?" Yensisti fell-as. Yuɣal yenna-yas: "Temɣi a ɛemmi." Iḍewwer-d ɣer winna nniḍen. Yenna-yas: "D acu i tt-yeǧǧan tugi ad temɣi?" Yenna-yas: "Tugi ad temɣi." Yenna-yas: "Sswayeɣ-tt, beddleɣ-as akal, tegguma ad temɣi." Yenna-yas: "Ihi, mmi-s n gma-yagini ur yettaɣ ara yelli-yagi." Yuɣal mmi-s n gma-s-nni iruḥ ad d-yenṭeq: "Ayen akka, a ɛemmi, ayen akka?" Yuɣal yenna-yas: "Mmi-s n gma-yagi ibeddel taɛeqqayt-agi n yirden." Yenna-yas: "Taɛeqqayt-nni n yirden i s-fkiɣ tezza, ur tettemɣi ara. Ma d keččini taɛeqqayt-nni i k-in-fkiɣ tezza diɣen, atan ur d-temɣi ara." Yenna-yas: "Keččini teǧǧiḍ taɛeqqayt-nni i k-d-fkiɣ. Umeɛna wagini atan ibeddel-itt." Yuɣal mmi-s n gma-s-nni yuɣal d awraɣ, ur yebni ara s-d-yini akkenni. Dɣa taqcict-nni tefrawes-d akka si lferḥ. Yuɣal yenna-yas i win akken akked teɣra, yenna-yas: "Ruḥ a mmi ruḥ", yenna-yas: "D lmektub-ik." Ad twalim kan amek i d-teḍra teqsiṭ-nni, yiwen ikellex ɣef wayeḍ, akken kan ad t-id-iṣaḥ wayen akken iḥemmel. D netta di tayri, ala ṣṣeḥ, ala tidet i yettdumun, ala s tidet ara tawḍeḍ.